Anăn mông anei kâo bơni kơ bi băng mĭt wa ayŏng adei, mông anei kơ mei kiăng pơdah đĭ hŏng klei ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta, ƀing djuê djuai hrĕt. Yua anăn ră anei ta ƀuh anih djăp tring, djăp anih hŏng anei lĕ kơ ană ƀuôn sang ta lu klei kƀah. Hiam mă, klei kƀah, klei kƀah ră anei ta ƀuh hŏng anei tui kâo mâo lăng hŏng anih ñu yua an ninh trật tự anăn lĕ hŏng anei lĕ arăng kiăng mâo phung, mâo djuai. Yua anăn kơ ană ƀuôn sang ta ră anei ñĭt ñu hŏng anih gah hŏng anei lĕ gah Bahnar. Ƀiădah gah tring Pleiku, hŏng anei lĕ lu mĭt wa ayŏng adei ta ƀu mâo yua phung ôh đa. Yua hgĕt lĕ ƀu mâo yua phung lĕ, yua bi băng klei anei lĕ yua dah kơ bi băng kiăo hŏng klei Yuăn lĕ, hŏng klei ƀing Yuăn plư. Yua anăn ñĭt ñu hŏng anei rnuk ta lĕ rnuk Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih. Ƀing ñu plŏk hĕ ană ƀuôn sang ta ƀu brei mâo phung ôh. Leh dơ̆ng klei bhiăn diñu knŏng djă sa klei bhiăn diñu yơh. Anăn kơ ană ƀuôn sang kơ ta ră anei ƀing mnuih alư̆ anei ƀing dân tộc Hare, ƀing lu kơ ană čri ƀuôn sang ta pơkŏn lĕ, ƀu mâo phung ôh ayŏng adei. Tơlơi anăn yơh, ƀu mâo phung yơh, arăng thâo mă bruă hŏng anei lĕ ñu lĕ yŭng tơ anăn yơh. Mơ̆ng anei pơ anăp lĕ tơdah ta ƀu thâo mâo plih ôh phung. Ta mâo mnuih mâo phung knŏng djuai ta pô ôh. Yua anăn ñu plư mŭt kơ tơpul diñu yơh. Samơ̆ tơdah kiăng mŭt tơpul kơ ñu tơ mơ̆n. Samơ̆ bi băng bruă pơhadriă Yuăn wĭ pia anăn phong tục tập quán anăn, tlei hdĭp msĕ kơ ană ƀuôn sang ta kơ ñu kăn dưi. Yua anăn mnuih ta hdĭp lăn ala anăn mĭt wa, kơ ană čư̆ čan ta. Driăm gnăm, teh dâo gơ̆ mâo sô̆. Mnuih kơ mâo anăn, kim brĭm kơ mâo tơpul. Hdăm kơ mâo găp kơ mơh. Yua hgĕt lĕ ană mnuih ta lĕ hdĭp ala anei ƀu kiăng phung ôh đa. Đa mâo phung đa lĕ. Dôk dăng phung lĕ. Anăn ta pơmĭn tlei anei lĕ yua hgĕt Aê Diê ñu hrih pơjing kơ ta kiăng mâo tơpul. Ñu mâo čĭm ču, mâo čĭm kô̆, lu tơpul anei tơpul dih. Yua hgĕt lĕ. Yua anăn. Pơ ta ană mnuih ta lĕ ƀu kiăng ôh dôk luk pŏk ta mơh. Jing tlăn jing soh klei bhiăn kơ ană mnuih kơ ta pô. Anăn tlei anei kơ tlei kơ tŭm klŭm kâo kiăng pơdah đĭ hŏng klei ruă ruê kơ ană bruă anei lĕ jing hŏng pơdơ̆ng hŏng klei ruă ruê. Hŏng kơ anăn truh kơ lăn čar kơ ană mơ̆ng tơña Dega ta mơh. Yua anăn rĭm rĭm mông kơ mei pơdah đĭ hŏng klei ruă ruê anei kiăng ƀuôn sang ta ƀuh. Anăn anei tui kơ ƀuh kơ mĭt wa ta, wăt anih dôk čar tač ngao dih, wăt ayŏng adei plei pla ta anăn dôk anih lăn tăp ngư. Hiam pă lĕ. Đa Ksor, sa Ksor mtam yơh. Đa Rmah, sa Rmah mtam yơh. Ơi ñu Rmah, amĭ ñu Rmah mơh. Ơi ñu Ksor, amĭ ñu Ksor mơ̆n. Ama ñu msĕ mơh. Yua anăn tŏ mơ̆ng hrei đei mơ̆ng anei pơ anăp ta khăm plih. Pă ta nao, pă ta dôk, ta khăm mâo phung. Pă ta nao, pă ta dôk, ta khăm mâo anăn ta pô mơh. Yua anăn kah arăng thâo djru, anăn kah ta thâo mâo khua, wê lăng kơ ană ƀuôn sang, kiă kriê kơ lăn ala, plei pla kơ ta pô. Tơdah ta hdĭp ta ƀu thâo kŏ, ta ƀu thâo kŏ ôh, yua anăn tlei dleh dlan. Yua anăn. Sa dơ̆ng, leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ta kar kaĭ mơh dôk čar Mi mơ̆ng anei pơ anăp wăt ta kơ phung, ană ƀuôn sang, ană čar kmar ta dôk lăn tăp ngư ta dih. Hŏng anei lĕ đa kiăng kiă tui knŏng Yuăn yơh. Leh dơ̆ng, đa mă knŏng ama đa, đa lui hĕ knŏng amĭ. Pui tơdah tui ayŏng adei đa dôk čar Mi dih. Kiă tui tlei bhiăn đa, đa kiă tui lui hĕ knŏng amĭ mă knŏng ta lĕ ama ñu yơh. Ñu kiă tui khoa học nghiên cứu lĕ kiă tui yen ñu mă tơdrah ñu lĕ. Pui yua hgĕt lĕ. Aê Diê ñu hrih pơjing kơ ană mnuih ta lĕ. Mâo Yuăn, mâo Jrai, anei yơh, mâo Mi, mâo Prăng, ñu pha ra, pha ra, hŏng tlei hdĭp. Pơ mnuih ƀuôn sang ta lĕ, ană čar kmar ta lĕ, đah rơkơi lui amĭ, lui ama, kiă tui kơ mô̆ anei yơh. Kiă tui kơ bơnê, dôk sang ană bơnê yơh. Djai hdĭp hŏng ană bơnê ta yơh. Pơ ƀing Yuăn hiam pă, Yuăn ñu ƀu djơ̆ tui hŏng knuih, knuih kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ta pô. Yuăn lĕ, đah bơnê kiă tui kơ đah rơkơi. Kiă tui hdĭp sang đah rơkơi anei yơh. Anăn tlei hdĭp Yuăn. Yua anăn ta lăng lĕ rnuk mơ̆ng đưm mơ̆ng kiă tui boh pơhiăp Aê Diê ta ƀuh klă kơ tlei anei. Boh pơhiăp Aê Diê ñu ptă rĭm čô ta ƀuh kơ tlei anei. Đah rơkơi lui amĭ ama. Kiă tui kơ bơnê. Pơ ta lĕ anăn đa ta kiăng kiă ta plih hĕ knuih ta anei hiam pă. Djơ̆ mơh ta kiă tui tlei bhiăn ta. Djơ̆ mơh tui boh pơhiăp Aê Diê ñu pơtrŭn kơ ta. Msĕ tơ anăn tlei anei kơ mei kiăng pơdah đĭ, tlei ană ƀuôn sang ta brei ta thâo mưn. Ta thâo răng, tlei ta thâo hrăm kơ tlei hdĭp kơ ta pô. Anăn tlei hdĭp, tlei bhiăn ta pô anei yơh, jing atur kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang. Tlei hdĭp kơ ană čư̆ čan ta. Tơdah tlei hdĭp kơ ta lĕ ƀu thâo, ta ƀuh lĕ pô dih kiă pô dih. Ta nao ƀă Mi tui hĭt tlei bhiăn Mi. Ta nao ƀă Prăng tui hĭt tlei bhiăn Prăng. Pơ phong tục tập quán tlei bhiăn ta pô kơ pă lĕ. Yua anăn tlei hdĭp ta nao dăng yap ta lĕ jing mnuih thâo mâo phŭn khao. Yua msĕ anăn mĭt wa, kơ tlei anei mei kiăng ruă wê đĭ, tŭm klŭm hơnei lĕ tui kơ anih ñu yao dân tộc Hre, dân tộc A Lưới. Hơnei lĕ lu mta ta ƀuh hơnei lĕ. Tui duah knông, tui duah phung djuai. Kiăng hmâo knông, hmâo phung djuai mơh. Yuăn anăn arăng mă bruă rĭm anih hơnei lĕ ƀing Yuăn ñu plư hơnei lĕ đa ñu mă nao knông nao ñŭt ñu hơnei ƀing mnuih ñu yao lĕ A Lưới lĕ ñu lĕ ñu mă phung hơnei lĕ. Phung Hô đa. Đa lĕ phung nao nao Đại đa. Đa knông đa lĕ nao nao Diêm đa. Lu yơh ñu mă, yơh mă knông anăn, gơ̆ hmâo knông ơ jing. Pih păng knông gơ̆ hmâo, ƀu djŏ ƀu hmâo, ơ yă gơ̆ săm knŭk kna Yuăn lĕ ñu trŭn. Ñu blŭk tơlŭk hĭ pih. Ñu ƀu brei ta dôk mbĭt ôh, ñu dôk pơdih ƀiă, dôk pơdih ƀiă. Ih ƀuh črê ta. Yuăn mă tlei anăn yơh, ta rngôt hnĭng ƀu mă. Tơdah ta ƀu thâo plih ôh. Tơdah thâo pơmĭn klei phŭn kha, ơ yă, mơ̆ng đưm đă rơlâo sĭt nik ta ƀu tui wê lăng lăn ala kơ ta pô ôh mơ̆ng lĕ năp. Yua dah rao hlâo arăng kiăng brei, kiă kriê, lăn ala rơma puh kwar tăp ngơ dih. Ta khăm thâo krăn phŭn kha kơ ta pô. Ta thâo krăn knông djuai ơ yă. Ta thâo krăn kơ phung kăp kơ pih păng. Ta ƀu djŏ ta lĕ nao, ta mă sa phung sa anăn sa anăn. Đa lĕ lui hĕ knông tui hơnei anih lăn čar tăp ngơ dih anei. Đa pơhrăm anăn tlei Yuăn čoi anei. Ƀu kiăng hrăm dah tlei črê. Pơ ta mnuih črê ta hrăm tlei Yuăn, pơ tlei črê ta kơt ta jing, ta mnuih črê lĕ ta lui hĕ tlei črê ta. Đa lĕ răk tlei črê kăn thâo lĕ mơh. Dŏng thâo tlei Yuăn yơh, adoh lĕ adoh kar kaĭ, adoh nao kơ tlei Yuăn yơh, war bĭt pih kơ tlei črê ta. Sa. Dua, kơ tlei puă, tlei ruă ruê, nao, ta đa lĕ lui hĕ, tlei nao hrăm hră nao, lĕ nao hŏk tui đa. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tlei pô pơhiăp ta hmâo leh, ta pô plŭk, ta pô, pô blăm hĕ ta pô mơh. Pơ ta đa lĕ nao gum gôp thơ, nao črông sai ta lĕ nao họp dŏng. Anăn tlei anăn mơ̆ng anei ta khăm hmâo kơ tlei tư điển ta pô mơh. Hăng tlei mă bruă, pô knưl kơ djă bruă, arăng kiăng tưm tiăp kơ triă kơ ană ƀuôn sang ta pô. Yua ta ƀuh lu mta hơnei, ană ƀuôn sang ta hơnei dôk tual. Hơnei. Anăn ta tŏng ten, pih păng mâo bruă anet, ta ju tui kơ djă bruă prŏng. Ta bruă anet ih ƀu dưi plih ôh. Bruă prŏng ih ƀu dưi ngă sa mta lĕ. Sa dua lĕ hăng tlei khăp, hăng tlei gum gôp anei lĕ. Sang anôk ta ka ƀu thâo kiăng ôh. Hiưm pă lĕ ta dưi kĭt gai mnuih mkăn lĕ. Yua msĕ anăn mĭt wa, kơ tlei mei ptă anei, tlei ruă wê, Dega News anei lĕ khŏm brei kơ ƀuôn sang ta ƀuh. Rĭm rơmông, mei thưr đĭ, rĭm rơmông, mei ptah đĭ, hơnei lĕ lu tlei pơhing brei brei lĕ, ta ƀuh hơnei mei hŏk mơak. Ayŏng adei mei dôk čar Thái anei lĕ, ñu yua ƀing Bơhnar hmâo mơh tlei pơhing, ptah đĭ rĭm rơmông mơh. Leh kah kơ čư̆ se kơ pŏng hmâo mơh, leh kah Dak Lak News hmâo mơh, leh Dega News, Jrai News Free hmâo mơh. Pih păng hmâo dŭm tơpul leh, ptah đĭ. Tar ƀar mnuih lăn ala ta kiăng ta ƀuh klă. Kơ tlei anei. Tlei anei lĕ ƀu djŏ tlei pô prai, tlei anăn ta kiăng, tlei anăn kiăng kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Ƀuôn sang ta thâo hdơr glĕ, tlei Bơhnar ñu hmâo anăn, anăn mei ră anei lĕ, tơpul ta ră anei tŭ kƀah anei lĕ ƀing mnuih Kơho ka hmâo ayŏng adei. Mnuih Kơho, mnuih Mnông ka hmâo, tŭ dua pit ka hmâo. Tơ ƀing Bơhnar ih hmâo leh, anăn ta hŏk mơak, ayŏng adei ta tŭ mă bruă hơnei ta djru ptah đĭ, hŏk lĕ asăp đung brŭ anei. Rĭm rĭt mông. Tlei Yuăn ngă sat, tlei Yuăn mă lăn ala. Tlei Yuăn čăm piêng, tlei ƀing Yuăn mă krư̆. Lĕ đuaĭ čar tih, đuaĭ čar deh. Lĕ ană ƀuôn sang ta hơnei lĕ lăn ala, hma pdê, lĕ wăt čư̆ čan, hơnei ñu kiăo puh đuaĭ. Lĕ thu hĭ, mnơ̆ng mnuă kơ. Lĕ mă drăm knăm pơi, tơi kơ ruê, hre drăm brei. Kơ anih huyện Ia Grai, lĕ kơ anih kơ tlei čan dih. Mă lăn ala ta gơ̆, lĕ thu ƀing kơ, ƀing reo gơ̆, ƀing thŏng rơbŏk gơ̆. Leh hma anăn ƀu djŏ brâo anei, hma kơ ngă sui tlâo thŭn anei leh. Phŭn đao kơ dlông leh, ñu drôm pih mơh. Yua anăn ñu mă bruă jing ƀu djŏ tlei pơčăn ană mnuih. Kiăng. Yua anăn ană mnuih ană ƀuôn sang ta anei hdĭp lĕ, hdĭp ƀu djŏ hdĭp mơ̆ng tlei sĭ mnă ôh. Ta hdĭp, hdĭp mơ̆ng tlei ngă hma pdê, ta hmâo lăn kơ ta thâo hdĭp, ta hmâo lăn, ta hmâo tlei hdĭp ƀuôn sang. Yua anăn tlei anei mei pdah đĭ kơ brei kơ ta ƀuôn sang ta rĭm tơpul rĭm anih. Brei ta thâo hrăm klei, brei ta thâo hdơr, brei ta ƀuh klă kơ phŭn kha. Ơi yă plei pla kơ ta pô, ta đăm mŭt tơpul hŏng Yuăn kĕ kriu. Ară anei Yuăn ñu lăng ta ƀu djŏ săng anôk plei pla kơ ñu pô. Ñu lăng ta msĕ ayăt roh kơ ñu pô. Rĭm mnĭt mông ñu kiăng pơdjai kơ ih. Săm leh dah ñu pơdjai, ñu huĭ ñu soh klei phiăn quốc tế đuč. Riêng kơ ta ană ƀuôn sang ta ñu ƀu huĭ săm ta lĕ kơ tui hluê ñu kiăng ngă. Yua anăn ayŏng adei, anăn mông anei kâo bơni kơ bi bang ayŏng adei, mâo mnĭt mông kơ mei ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng klei Dega News. Kơ brei ană ƀuôn sang ta ƀuh tui, klei plih tui kơ mnăn sua, leh ta ka mâo phung, ta khŏm mâo tui duah, ta kra phung knŏng djuai, ơi yă ta. Kơ̆t mơ̆ng anei pơtlon ñu ƀu djŏ ta pơdơi hĕ, mơ̆ng anei pơnăp ta mă klei plih anăn lĕ, ta kiăng mă kơ djŏ klei tui gru dăp.